مات ہئور ءِ سرا اَت۔ ندکار نزر دوست۔ پت انگت وانڈہ اَت۔ آئی ءَ جیڑگ ءَ بال کت۔ آئی ءَ دیست تاں پت سارتی ءِ سرا بان ءِ کنج ءَ ایوک ءُ تہنا دوتل اَت۔ آئی ءَ زانت کہ پت سارتی ءِ سرا ہمے ودار ءَ نشتگ کہ اگاں چہ وتی جاگہ ءَ کمیں بکنزیت یا پاد بئیت، سارتی پہ بے ہنانی آئی ءِ جاگہ ءَ یک دمان ءَ چانپیت۔ چوناہا آئی ءَ کنٹا جت کہ اگاں پت لوگ ءِ تہا مئیت یا وتی جاگہ ءَ چہ مسوریت ءُ پدا گوریچ ہمے دابا سپر بکنت، گڑا سارتی یک دمان ءَ آئی ءَ پروشیت ءُ بے ہاٹیگ کنت۔ بوت کنت کہ گوریچ بس مہ کنت۔ سارتی، پدا کجام سارتی؟ مشک بد۔ گوریچ ءَ شیک شیکی پر اَت ءُ گوریچ بس کنگ ءِ دابا نہ اَت۔ گوشئے کہ گوریچ ایرماد اَت یا گوشئے گوریچ ءَ ہبر وارتگ اَت۔ گوریچ ءِ شیکگانی تہا کنر ءِ ہشکیں تاک کپیر کپیر ءَ کپگا اَتاں ءُ شیک ءُ گوات ءَ گون اَت، تینز تینز ءَ شیک دیگا اَت۔ کنر ءِ سرا شانتل ءِ کدو ءَ چہ کپتگیں ہیکے پرشتگ اَت۔ ہیک ءِ زردگ ءَ سے مور پر اتکگ اَتاں۔ چوناہا آئی ءَ داں ہوش کتگ اَت۔ پت ءِ رنگ ءُ دروشم ہمیش اَت۔ بے سمائی، بے پردگی، بے پرواہی۔ ہمے کہ بان ءِ کنج سرتگ، پت سرتگ۔ ریش پہ دیم اَتاں۔ گد ءُ پوشاک ءِ ہچ سد ءُ سمائی نیست اَت۔ بزگیں مات ءَ ماہ دو ماہ ءِ سرا پہ زور، پہ گر ءُ چیل، پہ گران ءُ کشان جانشود ءَ برتگ۔ پدا برے برے آئی ءَ اے ہم اشکت کہ جانشود ءِ تہا کوکار ءُ سلوات اَت، شہماتانی توار اَت، گپ ءُ ہبرانی توار اَت۔ مات ءِ گالوار اَت۔ مات ءِ گپ چہ دور ءَ پیداک اَتاں کہ نہ کشیت ترا، نہ کشیت ترا آپ، نہ کشیت ترا جان ءِ شودگ۔ پدا داں دو روچ ءَ پت ساپ ءُ پلگار اَت۔ دو روچ ءَ پد ہما مرد اَت کہ ہیدا آپی دیستگ اَت یا ہئور ءِ ساہت ءَ۔ اگاں ہما روچی آہانی ہمساہگ گلاتون ءَ جنگ کنان ءَ اے ہال مہ داتیں کہ تئی پت کدی ءُ پرچا چش اِنت، بلکیں آئی ءَ وت ہچبر اے نہ زانتگ اَت کہ من ہمے مردک ءِ چک آں یا من ہمے واجکار ءِ تہم آں یا من ہمے واجکار ءِ رنگ آں۔ گلاتون ءَ وتسرا بے حاجت، بے جست ءُ پرس ءَ دپ پچل ءَ گوشتگ اَت کہ تو وتی پت ءِ جند ئے، پت ءَ چہ بورے نہ ٹلتگ ئے۔ ہئور ءِ سر ءُ نوک ءِ چیر، انچش پت، انچش چک۔ پت ءَ ہاک زرتگ، چک ءَ پر۔ پت زاناں کجام کرد ءِ واجہ بوتگ کہ بچ شرتر بہ بیت۔ اوہ شما بات ات، کم نسل ءُ کسان کیسگاں۔ شمارا ملاہاں بددعا کتگ، زگری ملاہاں۔ قرآن اش گون، وظیفہ کناں، وتی پنچ وہد ءِ زگر ءَ یک ساہتے ہم قضا نہ کناں۔ کس ءَ را بدے دانکے نہ گوشاں۔ کسے ہیرا بیرا نہ آں۔ بس ہرچی کہ پنڈگ اش رسیت واتر بیاں۔ ہما دیما چہ اتکگاں، ہما دیما پشتا مان دیاں تو راہ گراں۔ گلاتون ءِ توار برزتر ءُ تندتر بوان ات۔ تئی پت بے واجہے بوتگ۔ تئی پت بے دینے بوتگ۔ تئی پت بے مرشدے بوتگ۔ اڑے ہدا داں ہدا ملا کایاں، پس ءُ کش بیت، دعوت ءُ دیوان بیت، دنیا ءُ جہان جم بیت، بلے تو ءُ پت، زمین ترکگ کنت، شما کن ات۔ کڈ ءَ کپتگ شمئے دعوت ءُ میڑہ، جندم ءَ سیاہ کتگ شمارا گوں گرانڈ ءُ پاچناں۔ بلے اڑے شوماں، شما برو ات کہ واجہ شمارا دستے بڈا جنت، دیوان ءَ بنند ات، نانے بوار ات، قیامت ءِ روچ ءَ بلکیں ہمے نان شاہدی دنت۔ شما، شما ہچ نہ من ات، نہ واجہ من ات، نہ استاداں دیما کار ات۔ شمارا بددعاہاں گپتگ، زگری ملاہانی بددعاہاں۔ اے ہما روچی ہمساہگیں گلاتون ءِ وتسریں پیتاری، زہر کنگ ءُ رازانی پاش کنگ ءِ برکت ات کہ آ مرچی ہمینکا سہیگ ات۔ کہ منی و پت ء پرک اینچو دراج نہ بوتگ۔ گلاتون ء درستیں زہر ہمیش اتاں کہ آئی ء لوگ بانک گلاتون ء گوارزتک ات و پدا گلاتون وتی من ء پاٹ بندی کنگا ات۔ بلے گلاتون ء را دومی نیمگا ہچ پسہ نہ رست۔ گلاتون ء رپٹت و رپٹت، داں نک و نادوکاں ہشک بوت۔ بس ئے کتگ ات یا توارے جہلتر بوتگ ات۔ بلے چد و دیم توارے چو بشیر ء سال محمد ء کوہنگیسیں سانو ٹیپ ء نیم شلونگ بوان ات۔ توارے گیش گیش کنگا ات۔ کس سرپد بوہگا نہ ات کہ نوں دگہ چے راز پاش کنگا انت۔ کر و کش ء ہمساہگ زہرا ترکگی اتاں۔ ہرکس ء وتی پیشانی کرچ کت و وتی پس چگل جتاں۔ ہچ کہ ترا گرک نہ وارت۔ آئی ء کندت۔ من ء اگاں کسے جست بہ کنت زندگی تہارتریں یا شپ؟ من ہما ساہت ء پسو کناں کہ نہ شپ نہ زندگی، ہمساہگ ء مرک۔ پدا دگہ گپے ء ہم آ سہیگ ات کہ تبلیغی ملاہاں لہتیں سال پیسر پتوا داتگ ات کہ داد محمد ء کمال کافرے، داد محمد ء کمال مشرکے، داد محمد ء کمال نماز نہ وانیت، داد محمد دزنماز نہ زانت، داد محمد مسیت ء چندہ نہ داں۔ پدا آئی ء اے ہم یات ات کہ پت ء نہ دیستگیں چیز ء سرا ہچبر ستک و بیسہ نہ کت۔ پرچا؟ چونیا؟ اے پسہ پت ء جند ء کرا بلکیں نیست ات۔ پدا مدام میتگ ء کسانیں زہگاں اتکگ، ترسینتگ، دادو ماری تئی چیرا روگا ایں، دادو زومے تئی ورگ ء پیداک ایں۔ پت ء ہمے ترس ء جاگہ مٹ نہ کتگ و وتی جاگہ ء چہ پاد نیاتکگ کہ بلکیں دگہ جن و جاتوئی جاگہ ء وتی کن۔ پت ء ہرچی کہ دیستگ گڑا زانتگ ئے۔ اگاں سیاہ بزیں جمرے دیستگ، آئی ء زانتگ کہ ہئور بیت۔ اگاں نادراہیں مردمے دیستگ، زانتگ ئے کہ مریت یا مانیت۔ ہمے دوئیں دانک مات ء گوشتن اتاں کہ آ انگت بے ہیال نہ ات۔ پدا دگہ یک گپے ء آ ہچبر بے ترانگ نہ ات کہ پت ء را توکی سک دوست ات۔ مدام پت ء کٹ ء وپتگ ات۔ مدام سرے پت ء بگل ء ات۔ مدام گوں پت ء ہور ورگ ورگا ات۔ آئی ء اے سما ہست ات کہ توکی ء ہم پت سک دوست ات۔ اگاں جانشود ء تہا پت شہمات و چپانٹ ورگا ات، گڑا توکی جانشود ء دپا چانگگا ات، کوکارا ات، کلنزگا ات۔ توکی سیاہیں منڈے ات، سرجما سیاہ ات۔ بس پہ نشانی گردن ء چو کپوت ء اسپیتیں ہار دروشمیں توکی ء لہتیں لپے پر ات۔ پمیشکا پت ء نام توکی ایر کتگ ات و سرجمیں میتگ ء ہم نامدار ات۔ داد محمد ء کمال ء سیاہیں منڈ توکی۔ و پدا روبا و پشی ء توکی ء کرا گوہ وارتگ ات۔ توکی پاد ء سک سبک ات و سک تیز ات۔ اگاں راہ کپت گڑا مرد ہما ات کہ توکی ء کشک بہ کنت۔ یک و دو رند ء توکی پوجیانی کیمپ ء ہم مردماں دیستگ۔ باریں وہرے مولماں زرتگ یا چونہا دگہ گپے میتگ ء تر و مانتر ات کہ داد محمد ء کمال سرکار ء ہاسیں مردمے۔ میتگ ء گیشتریں مردمانی ہمے گوشگ ات کہ داد محمد ء کمال ء وتارا پہ زانت چو گنوک و ابدال کتگ کہ منی سرا کس شک مہ کن۔ آئی ء جند ء ہچبر اے گپ ء بابت ء ہبر کنگ نہ لوٹ ایت و زیات نہ جیڑ ایت کہ داد محمد ء کمال اے بے سدیں مرد کہ بان ء کنج ء یل نہ داں۔ ہزار بری بان ء ساہگ ء یل داتگ، بلے آئی ء کنج یل نہ داتگ۔ اے موال کجا و دلاری و مکبری کجا؟ اگاں مردم نہ گنداں گوشاں، بلے من و گنداں، من و سرپداں کہ داد محمد ء کمال ء کمال چی ایں؟ داد محمد ء کمال کجام کمال ء واجہ ایں؟ اڑے یکے ء را وتی جان ء شودگ ء جاگہ و بود مہ بیت، پہ جان ء شودگ ء ہر روچ گر و پنچ بہ بیت، کوکار و شہمات بہ بیت، گڑا چو آئی ء چہ دگہ کارے شر کنگ یا ہراب کنگ ء گمان ء مردم داریت؟ آئی ء ہمے پہمت کہ میتگ ء مردم انچش سرا براہیں گپ کناں۔ آئی ء اے زانتگ، اگاں پت سرکار ء مردم بوتیں، منی برات توکل ء داد محمد چون انگت زندگ ات یا چون انگت وانڈ ات؟ پدا آئی ءَ کمے ہیال کت کہ لوگ ءِ ہچ ساز و سامان سرکاری نہ انت۔ کمبل، بوپ، ہیران، کباٹ، پلنگ، لوگ ءِ پردہ۔ اے گپ آئی ءَ شری ءَ زانتگ ات کہ پت ءَ را ہچ چیز ءَ نہ ترسیت۔ شپ بہ بیت یا روچ، گرم بہ بیت یا سرد، سرکار بہ بیت یا بدکار، بس یک چیزے ءَ چہ سک ترسیت، ہمے ملا ءُ پتوا دیوکاں۔ پدا کمے جیڑ اتے۔ ایشاں ہم بلکیں پت حساب نہ کنت، بلکیں نوں ہچ بے ہم نہ کنت اش۔ آئی ءَ شر یات ات کہ ملائی ءَ پت ءِ لوگ ءِ دپ ءِ ہئید ءِ تشتر برت۔ ملائی ءَ پت ءِ شیرچہ واری بز ہم برت۔ دومی رند ءَ انگت ملا ءِ بچک اتک و لوگ ءِ دپ ءَ میلانک بوت کہ واجہ ءَ گوشتگ، توکی ءَ پت ءِ ٹیلگ سٹ اتاں۔ ہمے گنوکیں داد محمد مرگ و کپن کت۔ توکی ہمبازاں زرت، گلائش کت، پریات و زاری کت، سلوات و کوکار کت۔ ندیاں توکی ءَ جوابیں ترا گوں ملا ءَ، ٹگل چہ منی دیما، مگنداں ترا گوں ملا ءَ، برو ملا ءَ حال دے، برو ملا ءَ بگوش۔ ندیاں، ندیاں اڑے۔ آ روچی داں بیگاہ پت ءَ جاک و کوکار کت، وڑ وڑیں گپ و بد گوشت۔ یک روچے ہمے ملا پدا میتگ ءَ یکے ءِ مہمان ات۔ دعوت ات، دیوان ات، مجلس و گپ ات۔ میتگ ءِ لہتیں پلینڈیں مردماں ملا ءِ تحت ءِ پادگ داشتگ ات۔ گوں ملا ءَ سک سک کنگ ءَ اتاں، ہلوت کنگ ءَ اتاں کہ واجہ تو گپے ءَ سہیگ ئے؟ داد محمد ءِ کمال ءَ زان ئے؟ ہمے داد محمد ءِ کمال کہ لہتیں سال پیسر تئی دیما ہپت منزل ءَ اتکگ۔ ہمے داد محمد ءِ کمال کہ پہ تو دائما دعوت و سجی یے کتگ، پہ تو مدام چندہ و میڑہے کتگ۔ واجہ، ہمے داد محمد ءِ کمال مرچاں ہچ نہ منیت، ہچ دین بے نہ کن، ہچ عبادت ءَ سر ءَ دور نہ داں، ہچ ہلار و حرام ءَ دست نہ جاں۔ مرادیں ہئیت کایاں، ہدا داں ہدا مبارکیں زگرا نئیت۔ زگرے کہ توار بیت وتی گوشاں کمبلا پر داں، بے گمانا وپسیت۔ مسیتا کہ ملا بانگ داں، داد محمد ہچ سر و پر نہ کاں، ہچ سئیگ نہ بیت کہ اللہ ءِ بانگ بوگا انت۔ نہ زگر ءِ پترا لگت دنت، نہ کہ مسیت ءِ چوکاٹا۔ ایشی ءِ ہمساہگ گلاتون و جان بی بی ءِ گوشگیں ہما انت کہ ایشی ءَ را سرکار ءَ آوار جتگ۔ ایشی ءِ دل ءَ چہ ہدا ءِ ترس در اتکگ۔ باریں ایشی ءَ را برہنگ اش کتگ، باریں داگ اش داتگ، یا باریں مئے و سر ہچ ءَ پر نہ بیت۔ ما ہمے گندیں کہ داد محمد ءِ کمال وت ہدائے جوڑیں۔ داد محمد وت پیر و مرشدے جوڑیں۔ داد محمد ءِ کمال۔ آئی ءَ را یات ات، قول ناکو حسن ءِ مرچیگیں مردمانی کار بدگوشی و دومی ءَ ایر جنگیں، وتی چمکائینگیں۔ بلے آہاں انگت ملا ءِ تحت ءِ پادگ داشتگ ات و سبک سبک ءَ گوشمالی و ہلوت کنگ ءَ اتاں۔ واجہ، ہمے میر ءِ بند ءِ پشت ءَ و پیشی ئیں کور ءِ ہا دیم ءَ ہمے کہ چگردی ئیں تلے کیت، ہمدا ما و شما پیش پیراری ہند ءَ شکار ءَ شتیں۔ کرگوشکے چہ بارگیں تلا در اتک۔ ما و شما کچک دمبا دات۔ پدا کرگوشک دیم ءَ سیاہیں گواشا شت۔ کچکاں گپت نہ کت۔ ہمے تل ءِ سرا داد محمد ءِ رمگ و ڈاچیانی وانڈجاہ و یک کسانیں زگرانے ہستیں۔ مدام زگرے کتگ۔ دیما بلک ءِ کبرے ہست۔ پشتا بانڈما ناکو سوالی ءِ بگ ءِ توج جاگہ بوتگ۔ و لیوار ہم ہمے ہنکین ءَ پیداک بوتگ۔ لیواریں میران۔ ملا ءِ دیوان ءَ نشتگیں مردماں وتی گوش رپتگ اتاں و وتی ساہ داشتگ ات۔ بس یک و دو مردم وتی دست رند ءَ وش کنگ ءَ ات۔ پدا انگت بزگیں ملا ہو ہو کنگ و سر ءِ سرینگ ءَ ات۔ باریں ہیالے ادا ات کہ ادا نہ ات، بلے تحت ءِ سرا کسے ہست ات کہ مردم وتی دل ءِ سر ءِ گرانیں بار ءَ ہمائی ءِ امانت کنگ ءَ اتاں۔ اناگہ ءَ آئی ءَ را گپے یاد ات و پدا جیڑگ ءَ کپت۔ توکل ءِ درد چی اِنت؟ توکل ءِ سوک چی اِنت؟ توکل ءِ واب چی اِنت؟ توکل ءِ واہشت چی اِنت؟ آئی ءَ کمیں بچکندت ءُ میتگ ءِ نیمگ ءَ چم شانک داتاں۔ آئی ءِ ہیال ءَ درست دلوت ءُ پساں، مردم باریں چیا انگت پیداک بوگ ءَ نہ اِنت۔ اے نوں جستاں کہ میتگ ءِ مردمانی دپ ءَ اَنت۔ توکل سہی اَت کہ ہست لہتیں وابیں مردم، ہست لہتیں بیچارگ کہ انگت ووٹ ءُ نوٹ ءِ تہا اوژناگ کنگ ءَ اَنت۔ آئی ءِ چم انگہ دگ ءَ سک اتاں۔ ہمے دمان ءَ مشک ءَ پرتکگیں گوبز ءُ بینگ مگسکاں آئی ءِ اندر ءَ کوہ ءِ بازیں ٹپے واد کت۔ پدا دم پہ ساہت، کترہ پہ دمان، آئی ءَ گمان ءَ جت کہ ہنی یکے ءَ پت ءِ ہما وانڈجاہ ءِ پیش ءَ بنے پیش برتگ ءُ وتی سواس پچینک کتگ ءُ راہ گپتگ۔ داں چمانی وسعت ءَ روگ ءَ اَت۔ پدا میر ءِ بند ءُ چگردی ءِ کڈ پشت کپان اتاں۔ آ اے گپ ءِ ہچ کمار ءَ نہ اَت کہ دیم ءِ میتگ ءَ گوشنت پارکنڈ ءُ اودا سرکار ءِ یک چوکی ءُ بنجلے ہست۔ دم پہ ساہت گشت ءُ گاڑی اَنت، روا اَنت۔ آئی ءَ انچش سرزاہر ءَ توپک کوپگ ءَ کتگ اَت ءُ ہچ چرت ءَ نہ اَت کہ دیم ءَ چے بیت، بلکیں اے زانت ئے کہ دیم ءَ من ءَ چے کنگی اِنت۔ آئی ءَ سک دیر اَت کہ اے گپ ءِ بابت ءَ جیڑگ ئے یل داتگ اَت کہ من کجا مراں ءُ کدی مراں۔ چیا کہ آ سدک اَت، من ءُ مرگ کہ دیم پہ دیم بئیں، گڑا منی توپک ءَ ہم پل مان نیست کہ من مرگ ءَ پل شان کناں۔ مرگ ءِ توپک ءَ کہ تیر مان، گڑا منی توپک ءَ ہم۔ کمیں بچکندت ئے۔ پدا آ سدک اَت کہ من یکے دو کشاں، رند ءَ ہرچی بیت بہ بیت، محنتی ہمے گوات اِنت کہ انوں کشگ ءَ اِنت۔ آ ہمے بے سمائی ءَ ناہاریں مرگ ءَ ہچ دیم ءَ آرگ ءَ نہ اَت۔ ہمے ساہت ءَ آ وتی برات توکل ءِ داد محمد ءِ ترانگ ءَ کپتگ اَت کہ انگت راہ ءَ اَت، انگت جنگ ءَ اَت، مرگ ءُ زند ءِ میان ءَ اوشتاتگ اَت۔ پدا آئی ءَ یات اَت کہ مدام کوہ ءَ جنگانی گپ اَت، مدام ہستی ءُ نیستی ءِ گپ اَت۔ کوہ ءِ گپ اتاں کہ مرچی پرپٹاں تیل نیست، مرچی واد نیست، مرچی آس ءِ روک کنگ ءَ باکس نیست ءُ سگریٹاں یک ہپتگے بیت کہ کٹتگ اَنت۔ پدا آئی ءِ دل ءَ یکے سوج دیگ ءَ اَت کہ نمبیں گز سوریں ءُ پدا یکے گوشگ ءَ اَت کہ کرک مشک بہ کن اِت، آس ءَ بن دیت۔ پدا آئی ءَ دیست کہ یک جگری دارے چیرا اَت، ہمے دار ءِ سربرا کسانیں کلے پر اَت ءُ دگہ جگری دارے سربرا مک اَت، ہمے مکیں دار ءِ سر تسک اَت۔ سربری دوئیں نیمگ ءَ ساد لوپ کتگ اَت ءُ یکے ءَ وتی زان ءَ گوں بستگ اَت۔ ہمے تسکیں دار ہما چیر ءِ جگری دار ءِ کل ءِ تہا سک تیز تیز ءَ چکرکی ورگ ءَ اَت۔ کمو لمپش ہمے دار ءِ کش ءَ ایر اَت کہ دوئیں دارانی میان ءَ کہ گرم گپت، گڑا چمداں چہ پتروشک در کیت۔ پتروشک ہمے لمپشاں گران کنت ءُ آس روک بیت۔ آئی ءَ دیست کہ کوہ باز زانت، کوہ باز سرپد اِنت۔ پدا آئی ءَ ہیال کت کہ پت ءِ وانڈا جاہ ءَ آس روک اَت۔ ہما گیڑیں پیش ءِ بن ءَ کسے وتی سواس ءَ پچینک دیگ ءَ اَت۔ ہما چگردی ءِ کسانیں تل ءَ کسے ءِ رمگ یلہ اتاں ءُ ڈاچی ہم کید اتاں۔ آئی ءَ باز جھد کت کہ بزاناں کئے اِنت، چہ کجا اتکگ، پت ءِ وانڈا جاہ ءَ آوار جتگ۔ ہمیش اِنت کہ گونڈیں ساہتے بیت، روچ ءَ ایر داتگ، کوہانی ساہگ لمب دیان ءَ لوگ ءِ دیم ءِ کنر ءِ سر ءَ جنگلانی چلی چلی اِنت۔ ہمے بازیں کوکار ءُ گپانی تہا آئی ءَ یک گالوارے جاہ آورت کہ من ءُ مرگ اگاں دیم پہ دیم بئیں، کس سلاہ کنگ ءَ مئیت، بلکیں جنگ بہ بیت۔ کسے من ءَ مکن ہم مہ کنت، بلکیں من نزور بہ تراں، بلکیں من بے دل بہ باں۔ آئی ءَ ہمے دمان ءَ سما کت کہ توکل ءِ داد محمد سربرا اَت ءُ مرگ چیرا اَت، دوئیں انگت سر ءُ پٹ اتاں۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بہ کن اِت۔